Де дика хилда шун массане. Аз фу яхой шоана? Ӏу хьуннякъан Шабазгири вий? ЧӀоагӀа дика кхалсаг я цун сесаг. Даьла возалора-кх, дукха нах хьуга-хьугаш кхалсаг я. Хоза ши бӀарг ба. Ӏу къайгий, цун ткъамаш мо кӀор миссел Ӏаьржа йолаш хоза ши мос я. И шиъ ялар хьона мосаш. ТӀаккха сона-м хац, цхьа цун дӀайолаялар, цун йистхилар, деррига хоза да-кх цун. Из малиха чам бий шун? Со йикх тазрет. Йидер. А ер вий, из Шабазгири вий? Вий, цул сутара хӀама сона яллайна яц хьона. Цкъа фу дар хой хьона? Ӏу лоалахоша из устагӀа, из накха балар сона сагӀийна. Кхехкабаь, Ӏа ма оттабаьбий аз. ХӀаьта сох бӀарг тохавена зӀамсаг ва ер. Баа болабелар-кх беррига а накха. Аз яхар кӀезига шийна эхь хетадаь дар йоагӀен. Шабазгири, тоам бац хьона, яхар аз, иштта кӀезига битӀакъа оагӀорахьара хьа а баьхкабаь ер. Хьона фу бе да ер, йоах, со ер хӀаьта беррига баа воалаш хилча. Даьла возалора, укх 13 шера аз цунца ловш латт Ӏазап чӀоагӀа хӀама да. ТӀаккха цига сох телефон техар сога са виӀий воӀо Рашидико. Нана, аьлар. Денна цу беа пен юкъе ягӀаш мий хьо? КӀезига дада воацаш са а лоӀа да, Ӏайола хьайна со волча Маске, йоах. Цига Рашидик шийна хоза болх беш воал, дера воал. Рейкет тохаш ва со, нана, йоах. Хьахетарга, иштта чура рейкаш етташ, белхаш деш хила везаш ва-кх из мискинкий. Яха дӀаэттай со Маске. Даьла возалора, шо вӀалла хиннадий цига? Со цига самолёта чура Ӏаяьнначул тӀехьагӀа гӀунгаш миссел нах лелар цу кӀал. Цхьаккха адам болх беш дацар а дар-кх оаш. Ий, са Даьла, цига сиха Рашидико квартире хьалчугай со. ТӀаккха йоах, нана, йоах, со-м мукъа вац хьона, йоах, со-м ваха везаш ва, йоах. Балха ваха веза со. Аз хьох цхьа новкъост хьатохаргья, цо хьагойтаргья хьона Маска. Со вокхараш дӀабувца мотт ба ма чаб са. ЧӀоагӀа Ӏомабе безаш хиннаб шоана из мотт-м. Цигача сиха Сонтий телефон дӀа а теха, хьакхаьчар Ола. Даьла возалора, Роза, хоза тоам болаш, хоза куц долаш яр хьона Ола-м. Почти нани мо. ТӀаккха йоах сога Олас: «Бабушка, на ресторану пойдём». На ресторану фу я сона ха ма хой, кӀезига дукха вайцига ма йий ераш. Даха дӀаэттад тхо. Тхо дӀачудайначул тӀехьагӀа, ий, са Даьла. Беха-беха, бага гӀалингиж вахкаш багӀаш кхалнах ба-кх. Валлахьи, ана шайка жари хац уж сона цар ийзараш. Вай-м Ӏу кӀаьнкаш увзаш хилча а ламача ловза лой, пляж ераш мо кочамаш я тӀаювхаш. Мичахьа мотт ӀотӀатохалу бар сона. Сиха хьалгӀатта Ӏоараяннай со цу чура. Миска Ола я сона тӀехьатехаш, аз фу леладу мича хов цунна. ТӀаккха кхийтта хургьяр-кх из. «Хорошо, бабушка, — йоах, — на балету пойдём». На балету фу я сона-м хацар. Со вӀалла хинна моттиг яцар из. Даха дӀачудайнад тхо, дуккха нах баха хьагулбенна, царна юкъе Ӏохайшад тхо. ДагӀаш да тхо. ТӀаккха цхьа цӀаьхха дехьара-сехьара кӀадаш дӀай-хьаийза, цхьа кхалсаги маӀасаги хьааралелхар. Ий, са Даьла. Дукха ха яьккхай аз царга хьожаш. Хьожаш. Даьла возалора, дукха ха ма яьккхар аз царна барзкъа тӀадувха, е дувхац хоацалуш. Йихьар со хьажачул тӀехьагӀа цу кхалсага юбка ювхар, юкъа тилла тхов мо. Тхов бий, иштта дӀа а яхаш. Фу де йихьаяр хац, деррига гуш дар. Даьла возалора, со-м хьалгӀатта Ӏоараялаеннаяр, цу чу багӀачар цӀогӀа хьийкхар: «Садись, бабушка, зачем не сидишь?» аьнна. Ӏохайра со, фу де дар аз. ТӀаккха цигача цхьа мо ашараш дӀайолаенна, цхьа гезри мо, из кхалсаг Ӏойодаш, вож вар цунна тӀехьа водаш, из юха хьалйодаш, вож вар. Даьла возалора, тха шу ден газельги машка. Цо ма дацар цу шинне цига леладаьр. ТӀаккха хьалгӀаттай со, ай, ях аз цу чу багӀачарга: «Дала хьагулдечо дӀагулде шоана». Из дӀайоаллашехь, сиха удда-уддаш Ӏоарадаьдар со массарел хьалха. Миска юха вож я Ола сона тӀехьатехаш. ТӀаккха мотт ма чаб са дӀабувца. Аз ях, чугӀоргьяр со, аьлар, Ола, ях аз. Дома, дома. «Хорошо, бабушка, — йоах, — один галерей пойдём». Со из галерей галеш дохкаш, цу галечура ялат дохкаш, базар мотташ ма дий. Даха дӀаштӀен тхо. Даьла возаллар. Хоза ийдора. ЧӀоагӀа хоза цӀа дар. Даьла возаллар дар. Иштта хӀанз укхаза мо хоза сурташ доахкар, тайп-тайпара хьалтӀеха. Цу сурташка хьажа ухаш хиннаб-кх цу чу нах. Сона хиннача хана, Даьллахь, йоккхача Маска ен со культурни хила езий, тӀаккха хьажа улланний со сурташ. Хоза иштта. Ий, Даьла возаллар. Хьай, говрал гижи, удиш лелажи. Даьла возаллар. Цхьа сурт доаллар цига хьалтӀеха. Ткъа чу цу тӀагӀарта хилалхо Тамара я мотташ. Шаккхе ког дӀалаьцача са йис, дика хьежача тӀехьагӀа яцар. Валла барзкъа тӀадоацаш кхалсаг я сурта тӀа латташ. Цунга хьежа латташ, я масал кӀаьнк ва, я масал мочхал Ӏоулден. ДӀатӀехай со, иштта дӀатӀехай со. Сурта бӀарга ца хьажа гӀерт со. Ӏовли цигара яхаш. Мичахьа со теркалой? Ӏовли цигара яхаш. Къенача сох эхь мича хет? Я хит пош йиста корт ян. Цун тӀор дила, цу сурта тугаш дӀаштӀехаш, сайна мел хов сардам баьккхар аз. Даьла возаллар, цу дийнахьа мара вай багахбувцам сайна кӀоарга хой хайнадац сона. Сардам чӀоагӀа боаккхаш хиннаб аз. Терху. ТӀаккха цига чу цхьа мо шокар чан. Милицинех тӀабеттабан, ва дӀа дайса яхаш, чӀоагӀа деттача, яхьа Ӏочухоайир со обезьянника чу. Валлахьи, укхаза фу де хоаяй со, маймалаш доагӀа дича хет сона. У сахьте маймал лазар лоаций мича хой аз. Цига Олас сиха сонти телефон дӀатеха, Рашидага хьа а вийха. Цо ший квартире Ӏочуяьй цари, хӀанз цу чу ягӀаш хойн хургьяр, цу маймалашца мезий дай хьайдоахаш. Аз хӀама дац хьона. Бехкаш хьатӀадоахаш ва са виӀий воӀ. Нана, йоах, къа ма енай хьа. Юхь Ӏаьржа отта ма варий Ӏа со. Аз дуне бӀаргагу ма йоалаяьрий хьо Маске. Даьллахь, Рашидага ях аз. Е сона укхаза тахан бӀаргадайна дуне. У йоккхача Маске цӀа йоалаш, цига мала йола общественни бане Ӏа со йигайлар, бӀаргадайна хинна хургдар со. Иштта дуне бӀаргадайна цӀа йоалаяьр-кх со виӀий воӀ. Ялар цо. Керда шу Дала даькъала долда вайга массанена.